کنتنے نا عبید اللہ، اخس تو گنوک، گنوک، صرفی، صرفی، صرفی۔ خدا والا تو ہنپسہ کہ ایمان ءِ سکھین، او کا صرفے کاٹم ٹی تینا خلیرہ، او نحومیرے خلیرہ گران ذاتے ٹی تینا۔ دیر خنتنے نما نحومیرے، دیر خنتنے ارشاد۔ مشکل قرآن پاک سمندر اوڑام رنج ہلیک نمے، رگو زندگی تسنے صرفی ضرب یضرب ضرب۔ مسکہ ملا محمد عمر، منہ ملا نا نما بجے خرون کنے تو است کنا پھلے مسکہ۔ اعوذ باللہ، او ہنا لاڈ کرے، اسامہ، او مجاہد آک ہنا خدا والا، او لاڈ کننگ ٹی او، قرآن پاک ٹی اوفتا لاڈے ہبو، گڑا امر او لاڈ کننگ ٹی او۔ سبحان اللہ، داسکا قیامت بتنے، داسکا جہنم جنت نا فیصلہ متنے، او گڑا ہرا قسمت او۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا، چاند شرط و مائی نا اراغان پیش کننگ نا شرط آک چاند و اٹو۔ ہر شرط کہ قرآن و حدیث، قرآن و حدیث آ مون، چوٹو پنچ شرط کنے یاد و ایلو ہفت یاد افس۔ و جان تولو دہن توسن رے والا دم پہلو ان تم مارے و وضو پنا غبی خواری تمون میں۔ ہلو ہنینا صحابہ گزان توسر، ہن توسر بندہ پائے دافتے صاف ہن توجہ سجو ہمیں یہ تک داری او دا ریشیات بس مدد خنانے۔ توبہ ریشیات، اتبو ریشیات نہ کلے۔ او اتبو تو ٹکر ٹکر کپر مونا نما قرآن حدیث سے پیش کے و مولوی ٹکر ٹکر مریرہ۔ او ہمیکہ تینا لیڈر آتان، قائد آتان، ہمیکہ تینا شیخ الحدیث آتان، ہمیکہ تینا شیخ الفلم آتان، ہمیں خبر تمے۔ صرف سائے سارے چیلنج کرنے کے کیوٹ کہ یا کنے دبو یا ببو دانگی۔ ہچ خواہی مس۔ چور کی داڑھی میں تنکا، تنکا، مون ما مونے۔ اچھا، اسہ شرط انتے، مائی تومکا خنتان خنک، گڑا چیر اس جوڑ کے اسہ خنے تینا داکا تفے۔ امکہ اسہ خن تکاسی ہننگ کے۔ دا یک ارٹمیکو متکنا پچ آ تہ گدھیل آ انگا اریر، ہموفتے بینے۔ دا ارا شرط، دافتے کرے اراٹی، داسہ تنگی ءِ پیشن کشے حویلی آن۔ و پیشن کشا، گڑا حب و مائی ورناؤ سے یا پیرو سے۔ اگر پیرو سے تو مچٹمیکو شرط اوڑا اف، اگر ورناؤ سے گڑا اونا شرط انت سے، او خرنگے تینا ہندن کے، اسہ دائیں دتہ کنے، اسہ دائیں کنے، ورنا منٹ ملا خنار تہ، گڈی جھلو ملا منٹ خنار تہ۔ او بے عقل و تا بدھو تبلیغی من خنا پا یا دعا کرے نا غریب بلی سے، بر خنا تہ کہ خدائے کے تمپ۔ و سمجھے کرے، ہاں، دہن دہن کننگ ٹی تینا ورنا ایکا خنا ہمے تا زرداری تہ مس مس، اوہن، اوہن مس، ہاں، ای صاف ہی تکے و نما حوالہ ملدہ۔ کنا است چے، یا رب العالمین، کنے کنا جوش کن، کنا گناہ تے معاف کیت۔ ای نا حکم آتے کنا، کنا گنج عزت کنے مخلوق ای داخدر جذبہ کیوہ۔ ای کیوہ اوفتا جہنم آ ہننگ ٹی ءُ۔ توبہ نعوذ باللہ منا، نا ربنا نا فرمانی۔ ما، ورنا مائی ہم خرنگے۔ ہاں؟ او نما مولوی کننگ کین، پر ہر ننے عالم بزرگ سمجھے۔ ہنپو مائی تتو توسن رے بے ایمانا۔ او اسلام آباد ٹی بھی مائی تتو، کوئٹہ ٹی بھی مائی تتو، دارے بھی مائی تتو۔ نم شیطان نا ہیل ما کرے، بزرگ نے پار کنوے۔ نمے بزرگ پارو، جہنمی اس پارو۔ او ہرانا مون مون مسنے، ہرانا ایمان پھلانو رے۔ اچھا، دا مسہ شرط، چارمی کو شرط انت سے؟ چارمی کو شرط ہندا اسے کہ نرنگاک ہرا گاڈی ٹی کارہ، نرینہ غاک یا ہرا گلی اٹ کارہ یا ہرا کسر اٹ غریبی آ کارہ، نیاڑی تا کسر کہ ارے او مف، او وری پین کسر سے اٹ کارہ۔ انت سے اٹ کارہ؟ خفتو، خفتو، قرآن و حدیث ءِ، او طالبان شومان بد نصیبہ خرجہ صرف منا۔ گورا ارشاد نا، او نا خیرات تے نما کتاب آتے کل قرآن پاک نا اسہ اکھر تے قرآن پاک نمے ونپک، ملا نما ونپتو، او خضدار نا کئی مولوی، کئی مولوی توبہ نعوذ باللہ منہا۔ داسہ تیبہ پاکستان ٹی دور تفسیر نا اگر نن اشتہار اس وخت اس لکھین، تین تا اسہ مسلمان اسے آ راہی کین تہ بس دا جمعیت والا ہراڑے خنار تہ تو دے تہ دے، ننکان قرآن نا بھی شرم مف تا، ہمودے ٹکر کیرہ بٹرہ تہ۔ انت کیرہ تہ؟ انت کیرہ تہ؟ کنتو، ہاں، ٹکر۔ ایلو وری دا صحابہ تا دشمن زنا، صحابہ تا ہرا اشتہار تے خنار تہ دا، صحابہ تا جلسہ مریک، صحابہ تا تعریف مریک، شیعہ تے تافو خوشنگ مریک، اودے بھی دیر مہربانی کیک، پا وہی جمعیت دیر کیک تہ، نشتان کنوس جنت نی۔ او نا، قرآن آن نے بد بریک۔ او نا، صحابہ تا نے بد بریک۔ ہاں، صحابہ تے اللہ پاک جنت نا ٹکٹ تس۔ قرآن پاک نا لفظ لفظ ءِ ہیس و نمے سر کریر۔ حدیث نا لفظ لفظ ہنینا صحابہ نمے سر کریر۔ ہاں، نی دا ریش نے ہرانا بس ہمو صحابہ پاک ریش لنگ سنت ءِ۔ آذان دیر ہیس سر کرینے، دا لوح محفوظ آن آذان رب راہی کرے، مدینہ عالی نا ہنینا زمین آ صحابہ ہمو لفظ آتے یاد کرنے سے، بیت اللہ نا حج نا دیر پارینے، ہاں، قرآن و حدیث دادے تو صحابہ کے حصو، توبہ نعوذ باللہ، زکوٰۃ نا دیر پارینے، دا کل مائی ءُ دیر پائے، اے مائی نا حرام ءِ، نکاح تا اینا جائز ءِ نے کہ دادے دے پارینے، دا مال حلال ءِ، دا حرام ءِ، دا نظر جائز ءِ، دا نظر ناجائز ءِ، دا گفتگو جائز ءِ، دا ناجائز ءِ۔ دیوبندی، دیوبندی بے ایمان پاکستان ءِ کریس گندی۔ توبہ نعوذ باللہ۔ او بریلوی تا وخت و طاقت اس اف، غریب آتا شیعہ تا وخت و طاقت اس اف، ذگری تا وخت و طاقت اس اف۔ ہاں، قادیانی تا طاقت داستان کم ءِ، بس ہرا دا ارے دیوبندی کو دیرو۔ واہ واہ، واہ واہ، دیوبندی، او دیوبندی نے پا باوہ نا تا میراث اسے، ایڑے ہنو، پل صراط آنگا جلوس کشو گا، خط سوچ تینے پل صراط آن ہمو غم پار کرو، جنت ٹی دادے کنوس۔ او نشتان کنوس تہ انکا بے ایمان، او نا، بنبو، بنبو، کافر نا بجتی کسس پائے نماز جائز ءِ، او کافر مریک یا مسلمان مریک؟ انت مریک؟ کافر مخلوق، ہاں؟ اسہ تینا لمہ توبہ نعوذ باللہ، میرا تینا ضعیف پائے تہ استغفر اللہ، کافر مرو کہ مرو؟ مرو، ہاں؟ مرو نا؟ ہاں۔ کافر نا بجے ٹی، چار انگا صوبہ تیٹی دا ملا تا لیڈر دنیا ئے مست کرے، دا ٹٹو ملا تے خضداران پہ گاڈی ہناٹ، ساجد نقوی شیعہ نا بجے ٹی لڈو لاڈو نماز خیر کراچی ٹی ایلو فٹو الے۔ فقط داسکان قرآن پاک پارے کہ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم۔ تینا مائی آ اسہ نظر ءِ شاغاٹ مولانا، جہنم نا سرفاتے دیک تو خن تیٹی نی شاغاٹ، جہنم نا اسہ نظر کے، ہاں، اسٹ ارٹمیکو، مائی نا حکومت حرام ءِ، حرام آ ءِ، مسلمان منیک تہ یا نرکی آن تہ؟ ہاں، بنبو جمعیت والا بے نظیر نا حکومت آ لچار کہ لچتوس؟ لچار، ہاں۔ الرجال قوامون علی النساء۔ ہاں، دا بے ایمان آ مولوی کنا مون آ امر یا کنے بٹنگور؟ الرجال قوامون علی النساء، قرآن پاک کے۔ او بے وخت آ ملا، طالبات لے بودا ملا سے نہ تو جہنم آ کھس کرے ہنورو، ہنورے۔ الرجال قوامون علی النساء۔ مائی تینا حکومت ٹی بادشاہ مننگ کپک، انت کننگ مفک؟